جناب لطیف قمر سٹیج تے آسن۔ تہاݙی بھرپور تالیاں دے وچ لطیف قمر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے عبدالرزاق بھائی کوں انہیں دے شعری مجموعے دی اشاعت دے اتے ڈھیروں مبارکباد۔ اس توں بعد وقت ٻہوں کم ہے، صدر محفل دی اجازت نال ایویں ݙو شعر۔ رات لمبی تے کالی دھماوݨ کیتے، رات لمبی تے کالی دھماوݨ کیتے، کوئی نغمہ لکھیجے ہا ڳاوݨ کیتے۔ رات لمبی تے کالی دھماوݨ کیتے، کوئی نغمہ لکھیجے ہا ڳاوݨ کیتے۔ ایں کلہیپے کوں آکھو الیندا ڄلے۔ ایں کلہیپے کوں آکھو الیندا ڄلے، ساݙے سفریں دی سنگت نبھاوݨ کیتے۔ ایں کلہیپے کوں آکھو الیندا ڄلے، ساݙے سفریں دی سنگت نبھاوݨ کیتے۔ اے غنیمت ہے ݙو گز قبر مل ونڄے۔ اے غنیمت ہے ݙو گز قبر مل ونڄے، تن دے کڄݨ کیتے، سر لکاوݨ کیتے۔ اے غنیمت ہے ݙو گز قبر مل ونڄے، تن دے کڄݨ کیتے، سر لکاوݨ کیتے۔ ہݨ تاں بندیں دے روپ اچ درندے ودن۔ ہݨ تاں بندیں دے روپ اچ درندے ودن، خون پیوݨ کیتے، ماس کھاوݨ کیتے۔ اور ایویں رلدے تے اوجھڑ مریندے ودوں، ایویں رلدے تے اوجھڑ مریندے ودوں، کوئی رہبر ملے راہ ݙکھاوݨ کیتے۔ اور ہک ݙوہڑا تے اس توں بعد اجازت۔ کہیں تیݙے ناں دے ویر رکھے، تیݙے ناں توں کہیں تن وار کیتے۔ مہربانی سئیں۔ کہیں تیݙے ناں دے ویر رکھے، تیݙے ناں توں کہیں تن وار ݙتے، کہیں ٹوٹے چݨ چݨ ہاں کوں لائے، کہیں لاشیں دے انبار ݙتے۔ ودے اڄ تئیں لوک سوچیندے ہن، کہیں